یلیں بچ، نبشتہ کار عارف وپا، جہدانی ملک بانک کریمہ بلوچ ءِ نام ءَ۔ سلام علیکم۔ من و کماش ءَ گاڑی ءِ گورا سر بیت و گوشت، وعلیکم سلام۔ سیاہو ءَ مارا چارت و گوشت، تو سیاہو بیچارگ شری ءَ جوڑ و وش ئے؟ ما جوڑ و وش ایں، ببکش ایت من بیگاری ءَ کپتوں، من ءَ کمے دیر بیتگ۔ سیاہو ءَ گاڑی ءَ گیرے مان کت و گوشت، ترا ہدا ببکشیت، تئی ہیال ءَ ما کمے ودار کتگ، مئے ہیال ءَ پورا سالے گوستگ۔ کماش ءَ سیاہو چارت و گوشت، اے وتی بیگار و میگاراں پچا بندیت و دور بدیت۔ قومی کار و بیگار یکجاہ بیت نہ کناں۔ یک براتے ءِ پکرا چہ در بکپیت۔ درہیں براتانی، درہیں قوم ءِ وشحالیں عاقبت ءِ ہاترا وتی وہد، وتی مال و وتی جان ءَ ندر بکنیت۔ گڑا ما زیت وتی منزل ءَ نزیک کت کنیں۔ شما چیا چہ ذاتی کاراں در نہ کپیت؟ ذاتی کاراں آجوئی جہد ءِ کار ءِ دیما ہچ بستار نیست۔ چک مریت، بلے مریت، برات مریت، بلے مریت، بلے درائیں قوم مہ مریت۔ مئے و شمئے نظریہ و لیکہ ہمے بہ بیت، گڑا ما چیزے نہ چیزے کت کنیں۔ من گوں سیاہو ءَ گوشت، شر ایں، اے ہوں کارے، من مردمے بالی پٹ ءَ سر کتگ، دوشیگینی منی سرا پانگ بیتگ۔ سیاہو ءَ شاکارگے جت و گوشت، سر کن و پر کن و ہپ کن و ہچ۔ تئی مردم ءِ رسینگ شرتر اِنت کہ تئی دیوان۔ زاناں تو مساپر کش ئے یا کہ قومی جہدکارے ئے؟ من سیاہو ءِ پسہ ءَ گوشت، ہرچی بیتگ، دگہ برے چو مہ بیت۔ لبز کہ ہاکاں کپت، پدا چنگ نہ بیت۔ ہوش ءَ مہ بر ات، راہ ءَ گار کن۔ ترا باگ یات انت کہ بے ہال کتگ؟ کماش ءَ سیاہو ترانگ ءَ پرینت و گوشت، تو چونیں گپ کن ئے؟ اے و مئے لیبجاہ بیتگ، مئے عمرے ہمے ملکاں گوستگ۔ سیاہو ءَ گاڑی ءِ رپتار کمے تیزتر کت و گوشت، ہاں گوست، تو گوش ئے چیزے گار کتگ، تک و نک ئے۔ وتی پت ءَ کمے دم بدئے، تو چونیں پشپدے ئے؟ من دست آئی ءِ بڈ ءَ جت و گوشت، دل ءَ چہ وش نہ بیت، بلے پہ نادلکشی وتی دنتانی من ءَ پیش داشت انت۔ شما گپ کن ات، ما گوش داریں۔ گوسک ءَ وتی جاگہ گیگ کت و گوشت، مرچی مند ءَ دو تراک و پنجگور ءَ یک تراکے کچکانی سرا بیتگ۔ بلوچ وائس ءِ پیگام سہتے ءَ پیسر اتکگ۔ سیاہو ءَ جلدی جلدی گوشت، باریں دشمن تاوان بار بیتگ؟ کماش ءَ گاڑی ءِ کانچ جہل کت و گوشت، اشکنگ ءَ بازینے جہنم ءَ شتگ، بلے اے وتی راز ءَ ہر وہد ءَ پچک ءَ پر دیاں۔ نکیبو ءَ کماش ءِ پسہ دات و گوشت، مارا دنیگا رسانک ءِ جند نیست۔ رسانک درست دشمنیگ انت، آ وتی پروش و تاوان ءَ ہچبر نہ منیت۔ ترا یات بیت، بنگلہ دیش ءَ آئی ءِ 99 ہزار کچک دزگیر کتگ ات۔ بی بی سی ءَ آئی ءِ جرنل ہمے گوشگا ات، جاور دنیگا مئے دستا اَں، بلے عالم ءَ دیست، بنگلہ دیش چہ آئی ءِ دستا شتگ ات۔ اے ہمے لگوریں پوجے، ایشی ءِ اے ملک ءِ بنہشت گوں دروگا ایر کنگ بیتگ۔ کماش ءَ ڈن چارت و گوشت، آیانی چرک تنیگا انڈیا ءِ ندارگجاہ ءَ ایر انت۔ دنیا ءِ راجدپتر ءَ نہ چوشیں کسہ ما اشکتگ نہ دیستگ۔ نکیبو ءَ گپ دیما برت و گوشت، من گوشاں اللہ تعالی ءَ دو قوم دنیا ءِ تہا جوڑ مہ کتیں، یکے پنجابی، یکے مصری۔ چوشیں شوم و شانزدہ، دنیا ءِ امن و ایمنی ایشاں تباہ کتگ۔ ہداوند ءِ پاکیں دین و اسلام ہم ایشاں پولنگی کتگ۔ کماش ءَ نکیبو ءِ گپ گپت و گوشت، تاریخی گپ و ترانانی باریگ ءَ سیاہو ءَ اینگر آنگر چارت و گوش ئے نگیگ گندگ ات۔ گاڑی ءَ نیم پند برتگ ات، پہ جاگہ ءِ سر بیگ ءِ ہاترا دگہ نیم پند برگی ات۔ پرویز مشرف ءِ وہد ءَ ایشاں القاعدہ ءِ نام ءِ سرا مزن ریشیں پٹان پہ ڈالرے ءِ نیاد ءَ بیپار کتگ انت کہ سرزمین خان اِنت، اے بسم اللہ خان اِنت، امریکہ ایشی ءِ پت اِنت، بلے اے امریکہ ءِ گورا ہوں تچک نہ انت۔ وتی ریٹائر کچکاں افغانستان ءَ دیم داں کہ شما طالبان ءِ نام ءِ سرا اود ءَ تراک و ناشری بکن ات، تانکہ امریکہ وتی پنڈا بند مہ کنت۔ نکیبو ءَ زہر زہر ءَ گوشت ءُ وتی بلوچی چادر کوپگانی سرا ایر کت۔ من ترا ساری ءَ گوشت، مار دگہ جاگہ چوٹ ایں، بلے وہدے کہ ہونڈ ءِ دپ ءَ سر بیت، وت ءَ تچک کن۔ اے دوتل ءُ دو پوست ہونڈ ءِ دپ ءَ ہوں تچک نہ ایں۔ کماش ءَ لہڈ وارت ءُ گوشت، من بے ہال آں، من ءَ مرچی چونیں کیسٹ پیتبندے گون ایں۔ سیاہو ءَ گپ ءِ مات بند کت ءُ گوشت، بل مارا گپ ءُ ترانے کن ئے، ترا زاناں استائی رگے مان ایں؟ کماش ءَ بچکندان ءَ گوشت، گوسک ءَ ابید اے دگہ درستاں کندیت۔ تو منی گپ ءَ یکبرے گوش بدار، آشوبی پیتبندے، آ اوں میر احمد ایں، ایشی ءَ سہریں سلام۔ من ہمک شپ وپسگ ءَ چہ ساری میر احمد ءَ گوشداران ءُ وپساں، سیاہو ءَ دستبندی کنان ءَ گوشت۔ میر احمد ءِ نام گڑا پمیشکا قوم ءَ سرمچار ایر کتگ۔ چو بلوچی زبان ءَ گشندہ باز ایں، بلے زردوست باز ءُ قوم دوست لنککاں گوں حساب باں۔ کماش ءَ میر احمد ءِ نام اشکت ءُ گوشت، اے واجہ آشوب ءَ مجبور کتگاں کہ یک ءُ دو پربند وتی پیتبند ءَ ہوار کناں، دگہ ایشاں گوں آشوب ءَ کار نیست۔ نکیبو ءَ گپ دیما برت ءُ گوشت، جی او، میر احمد ءُ حمید شریف ءَ در کن، اے دگرانی درور روچ گورچک ءِ پیما ایں۔ کماش ءَ نکیبو چارت ءُ گوشت، واجہ آسمی بلوچ ہم جوڑ ایں، تو آئی ءِ پیتبند گوش داشتگ؟ داد ءُ ستا ءِ حقدار ایں۔ نکیبو ءَ کماش ءَ آسمی ءِ حال دات ءُ گوشت، من وتی جند ءِ دزگٹیانی سوب ءَ گوش نہ داشتگ، بلے سنگت ہمے گوشاں گوشدارگی چیزے۔ کماش ءَ آسمی ءِ بارو ءَ وتی ہیال درشان کت ءُ گوشت، ہئو، آسمی ءِ پیتبند باز جوان ایں، گیش ءَ چہ گیش آشوب ءِ سکین ءَ دنت۔ درستاں دپ یک کت ءُ گوشت، راجی ءُ قومی جنز ہما وہد ءَ زیت وتی منزل ءَ سر بیت کہ گشندہ وتی ذمہ واری ءَ، ڈاکٹر وتی، دانشور ءُ وکیل وتی، مزدور ءُ شوانگ وتی، پیر ءُ کماش وتی، مات ءُ گہار وتی حق ءَ پیلو بہ کنت۔ انچو کہ ما گشاں، ہر مرگ بال ءِ وت۔ اے وطن مات ءِ شیرانی حق کلانی سرا ہستاں۔ مرچی وہد اتکگ، ما وہد ءِ قدر ءَ بہ کن ات۔ برز ءُ بارگیں مرد ءَ مدام انچو گوشتگ۔ من کماش ءِ نیمگ ءَ چارت ءُ گوشت، شما میر احمد ءَ گوش دار ات کہ اناں؟ سیاہو ءَ دمبرگ ءِ رنگ ءَ گوشت، ما سرمچار ءِ گوشدارگ ءَ چو تنگ ءَ پہ آپ ءَ تنگ ایں۔ اللہ ءِ نام ءَ بگر ءُ پر کن۔ کماش ءَ سیاہو ءِ تب مارت ءُ گوشت۔ گاڑی جنزان ات، جہل عصر ءِ وہد ات۔ کماش ءِ گوشگ ءِ پدا سیاہو ءَ میر احمد ءِ پیتبند وتی گاڑی ءِ دپ ءَ دات ءُ سنٹو بیت۔ گوں وشیں توار ءَ ہمے پربند گاڑی ءِ تہا شنگ ات۔ بدبہتیانی سوگاتاں امروز ءِ کوار ءَ کن۔ براتے کہ بہ بیت دشمن، صد دشمن ءِ کار ءَ کن۔ بالاچ نمیرانیں، بالاچ سلاہ بندیں۔ بالاچ نمیرانیں، بالاچ سلاہ بندیں۔ بالاچ مدام کوہ ءَ ہوکانی شکار ءَ کن۔ بالاچ مدام کوہ ءَ ہوکانی شکار ءَ کن۔ داں نیم ساہت ءَ ہمے رنگ ءَ سیاہو ءَ پاد گاڑی ءِ گٹ ءَ داتگ ات۔ ہرکس یک ءُ دومی ءِ چماں چارگ ءَ ات۔ پہ شرپ قومی گشندہ ءَ گوشدارگ ءَ ات۔ درستاں گوش ئے میر احمد دیر برگ ءَ ات۔ من پدا وتی ڈیھ ءِ ہمک درچک ءُ دار، کوہ ءُ گیابان گیر اتکاں۔ چیروکیں وہد ءِ دست ءَ پدا وت ءَ بے وس مارت کہ مئے سر ادا چیا کپت۔ دریگتیں من وتی تنگوہیں براتانی راستی کوپگ بیتیناں۔ پدا نیم ساہت ءَ چہ رند ما شہید زریب بالاچ ءِ ترانگانی باگ ءَ وت ءَ سر کت۔ ہود ءَ سئے ورنا مئے ودار ءَ نشتگ ات۔ اے سئیں ورنا شہید ءِ نزیکیں وارث اتاں۔ آیانی کار ہم ہمے یکیں باگ ءَ اپسانی تیمار کنگ ءُ کاہ ءُ کدیم کنگ ات۔ بیایت واجہاں، ادا پتر ءِ سرا بنندت۔ چہ سلام ءُ دعا ءَ پد نوک بروتیں ورنا ءَ مارا گوشت۔ یک ورنائے کمے پٹک ات، آپ ءُ چاہ ءِ رندا شت۔ دگہ دو مئے گورا نزیکا اتک ءُ نشت۔ یک یکا گوں کلاں شری ءِ سرا حال پرسی اش کت۔ دگہ شما کل شری ءِ سرا جوڑ ءُ وش ات؟ سیاہو ءَ وتی جاگہ گیگ کت ءُ گوشت، ما شری ءَ دراہ ءُ وش ایں، مرچی چدو گیشتر وش ایں کہ شما مارا یات کتگ، مئے بلوچی پتر لگت داتگ۔ پدا چار بلوچ برات اے درملک ءَ یکیں جاگہ ءَ نشتگ ایں۔ ما شمئے سک باز چہ دل ءِ جہلانک ءَ منتوار ایں کہ شما اینچو پند جتگ ءُ وت ءَ مئے گور ءَ سر کتگ۔ گورگیں ورنا ءَ مئے منت گپت ءُ گوشت، ما سنگت ہچ زہم نہ جتگ، مئے منت ءَ مگر ءُ مارا چہ وتی نگاہاں دور مدئے۔ کماش ءَ گورگیں ورنا ءَ پسو دات ءُ گوشت، پدا ہم شمئے آیگ پہ ما مزنیں شرپ ءُ دلبڈی یے۔ نوک بروتیں ورنا ءَ وتی ہیال درانگاز کت ءُ گوشت، اے مئے قومی ذمہ واری ایں۔ شہید پہ یک عظیمیں مقصدے ءِ ہاترا شہید کنگ بیتگ۔ ما کل ہمائی ءِ قومی برات، قومی جہدانی تہا کسی منت گرگ نہ بیت، پرچا کہ ادا ہر یکے وتی مات ءِ حق ءَ پیلو کنگ ءَ انت۔ ذاتی کارانی تہا بلکیں کسی منت گرگ بہ بیت۔ نقیبو ءَ چہ دور ءَ کمرزنی جت ءُ گوشت، وارث کہ درد ءَ، رنج ءَ، سکی ءُ سوری ءَ ہوار مہ بیت، گڑا آئی ءِ نام چیا وارث انت؟ کماش ءَ چہ کیتو ءَ تسبیح در کت انت ءُ گوشت، قربانی، شہادت، آجوئی ءِ راہ ءِ دنز ءُ گباراں۔ داں ما چہ آس ءُ آپاں مہ گوزیں، ما چون آجوئی ءَ پہ زور پچ گپت کنیں؟ برز ءُ بارگیں مرد ءَ مدام انچو گوشتگ۔ من گوشت، ظاہریں کسہ ئے، دنیا ءِ اے دگہ قومانی درور مئے دیما انت۔ ما پلستین ءَ بچاریں کہ اودا ہونانی شہکور تچگ ءَ انت۔ دشمناں پہ سنگ جناں۔ نوک بروتیں ورنا ءَ مارا چارت ءُ گوشت، من ءَ یات انت، یک رندے من یک جاگہے گوں شہید بلوچ گوریلا ڈاکٹر کالد ءَ دچار کپتاں۔ من چہ آئی ءَ جست گپت، ما تئی ہیال ءَ کدی آجو باں؟ شہید ڈاکٹر خالد ءَ گوں من ہمے گوشت، ما ہچبر اے گپ ءَ نہ گوشاں کہ آجوئی مارا پلیٹ ءِ توک ءَ چو شہد ءُ شکر ءِ پیما دست بہ کپیت۔ مپت ءَ رستگیں آجوئی ءِ قدر ءَ قوم نہ زانت۔ آ وہدے وت ہمے جہد ءُ عمل ءِ تہا ہوار بیت، پہ ملک ءُ سرڈگار ءَ وتی ہوناں ریچیت، آئی ءِ تہا قومی شعور ءُ آگہی کیت، گڑا آ ملک ءُ آجوئی ءِ قیمت ءَ شر زانت ءُ سرپد بیت۔ آجوئی ءَ پد وتی ملک ءَ داشت کنت، ہمک چپ ءُ راست ءَ سرپد بیت، زانت کہ مہپر ءِ گوپگ ءِ مانا چی انت۔ من شہید گوریلا خالد بلوچ ءِ گوشتن دور دات ءُ گوشت، ہئو، ایشی ءِ درور ہمیش انت۔ یک جنے ترا پت داں، تو آئی ءِ قدر ءُ قیمت ءَ نہ زان ئے۔ یکے تو گوں وتی ہید ریچی ءَ گر ئے۔ پہ چم ءِ چارگ ءَ دل نہ بیت۔ کماش ءَ ہوں درورے دات ءُ گوشت، مگرب ءِ بانگ بیتگ ات۔ روچ ءَ سر پہ واب ءَ دور داتگ ات۔ دیوان سرحالاں بدل کنان ات ءُ برجاہ ات۔ اڑے چاہاں بگر ات۔ پٹکیں مرد ءِ دست ءَ سیاہو ءَ چاہ دیست ءُ انچو گوشت، ایشی ءَ چاہ دیستاں، بزاں گوک ءَ آپ دیست۔ نقیبو ءَ مسکرا کنان ءَ گوشت، پاد ءَ گوسک تو کستر بی ءُ دست ءَ سرین گوں۔ کماش ءَ گوسک پاد کت ءُ گوشت، اے رندی چاہ ہشکیں چاہے نہ ات، آئی ءِ ہمراہی ءَ ولایتی بسکوٹ ہم گون ات۔ ہر یکے ءَ وتی پسند ءِ بسکوٹ گچین کت۔ شما اینچو تکانسر وت ءَ مہ کتیں۔ چاہ دمانے ءَ پیسر ما راہ ءَ وارتگ۔ ما بس شمئے گندگ ءَ اتکگیں۔ سیاہو ءَ دیم ءَ ایریں چاہاں چہ تنگے گپت ءُ گوشت، تو کراچی والاہانی بسات کتگ۔ اڑے ہوٹل چاہے بیار، پدا دست ءَ سرینت کہ میار تو چاہاں۔ تنک پہ تنک کنگ ءَ ئے۔ پدا گوشئے کہ شما وت ءَ تکلیف ءُ تکانسر مہ کتیں، تو اے گپ پیسر ءَ پرچا نہ جت؟ کماش ءَ سیاہو ءِ گپ دپ ءَ جت ءُ گوشت، بچار، تئی بچ ہوں تئی سر ءَ کندگ ءَ انت۔ من گوسک کندگ ءَ دیست ءُ گوشت، سیاہو سک بے وڑ بیت، برے سرے کچینت ءُ برے زمین ءَ چنڈت۔ اے وَ مئے بلوچی ایں، بے چاہ ءَ اتکگیں مہمان ءَ چون راہ بہ دیاں؟ شما وارتگ شر کہ نہ وارتگ شر، بلے شمارا مئے چاہ ہر حال ءَ ورگی ات۔ پٹکیں مرد ءَ سیاہو نگیگی ءَ دیست ءُ گوشت، واجہ، ما وَ شپ ءُ روچ باگ ءِ سر ءَ کپتگیں، ملکی جاور حال باریں چون اَنت؟ گورگیں مرد ءَ ملک ءِ حال جست کت ءُ گوشت، مند ءَ دو تراک زیکی مگرب ءِ وہد ءَ بیتگ۔ سیاہو ءَ کماش وار نہ دات ءُ گوشت، ملک ءُ راج ہمیش ایں، جنگی جاورحالاں گوں سر ءُ چیر انت۔ ہر دمگ ءُ ہند ءَ دژمن ءَ یلیں بچ مردار کنگ ءَ آں۔ ہمے قربانی ءُ ٹارچر سیلانی سوب ءَ قوم ءِ تہا آشوب ردوم زورگ ءَ آں۔ منی ہیال ءَ اے دژمن ءِ مستریں پروش ءِ نشانی اِنت۔ ہمک میتگ ءَ، ہمک وانگجاہ ءَ مئے قومی ترانہ وانگ بیگ ءَ اِنت۔ مئے بلوچستان ءِ ہپت رنگی بیرک ہم برز ءَ مک کنگ بیگ ءَ اِنت۔ مات ءُ گہار ءَ ہم وتی سرین بستگ، چو بانک کریمہ ءُ بانڑی ءِ وڑ ءَ جہد ءِ میدان ءَ درکپتگ اَنت۔ کماش ءَ گورگیں مرد ءَ ملک ءِ نوکتریں ہال دات اَنت ءُ گوشت، انچو گوش اَنت، آشوب کہ ورناہانی دست ءَ کئیت، آئی ءَ کس داشت نہ کنت۔ مرچیگیں قومی جنز یک کہول ءُ ٹک ءِ دست ءَ نہ اِنت۔ مرچیگیں قومی جنز کل بلوچ ورناہانی دست ءَ اِنت۔ ایشی ءِ تہا زند ءِ ہمک پڑ ءَ چہ سیادی داروکیں انسان اَنت۔ پمیشکا دژمن ءِ چرک بن اِنت۔ آ ہمک بلوچ ءَ گیپت ءُ دردناکیں غیر انسانی ٹارچر دنت ءُ آئی ءِ ٹکریں لاش ءَ مرگاپ ءُ وطن مات ءِ دلبند ءَ دور دنت۔ اے ہوں آئی ءِ بے سوبی ءِ سرزاہریں چیدگ اَنت۔ نکیبو ءَ وتی دست ءِ چاہ وارت ءُ گوشت، واجہ کوپ ءَ دگہ چاہے مان کن۔ نوک بروتیں ورنا ءَ نکیبو ءِ چاہ ہلاسی ءَ دیست، آئی ءَ انچو گوشت، مئے وہدیگیں بلوچاں دعا لوٹتگ، اللہ مارا اگاں دژمنے دیئے، آئی ءَ غیرت مندے بکن۔ مئے سر ہنچیں دژمنے ءَ کپتگ، آئی ءِ غیرت ءِ جند نیست۔ باز دیر ءَ رند گوسکاں ہم دیوان ءِ دیما گپے جت۔ دژمن ءَ بلوچ ءِ راجدپتر ءِ شری ءِ سرا پجار نیست۔ مئے ورناہاں کہ اے رنگ ءَ ٹارچر کنت، آئی ءِ بنکی مقصد ہمیش اِنت، من بلوچاں لگور کناں، بلکیں چہ اے منی غیر انسانی کارپداں آ چہ وتی جہد ءُ عظیمیں مقصد ءَ دستکش بیت، بلے بلوچ ءِ دود اِنت ہر وہد ءَ دژمن ءِ بیہار ءَ وش ات۔ ہدامرزی ئیں شوہاز بلوچ ءِ پربند ءَ سیل کن ات۔ چو نزانت بدواہاں لگوریناں، چو نزانت بدواہاں لگوریناں، کہ ما بلوچیں ءُ مرگ بہا زیریں، کہ ما بلوچیں ءُ مرگ بہا زیریں۔ اے وڑیں قوما گوں کسے جنگ کن، بزاں آ وتی سرا گوں سنگا میڑینگا اِنت۔ بلوچ ءِ گونا جنگ آسا تیل ءِ پریچگ ءِ برابر اِنت، کماش ءَ گوشت۔ واجہ انچو ہال اِنت، سرمچاراں ساکی ءِ نشہ ءِ بیپاریانی سرا بندش جتگ؟ نوک بروتیں مرد ءَ کماش جست کت۔ اے ردا اشکنگ ءُ گوشگ ءَ ابید عملی کار ہم بیگا اِنت۔ باز جاگہ ءَ ساکی سوچگ ءُ ماندارگ بیتگ اَنت۔ مئے کلانی نزا اے باز جوانیں گامگیجے کہ سرمچاراں زرتگ۔ اے نشہ دژمن ءِ بے تواریں تپنگے کہ مارا تباہ کنگا اِنت۔ مئے چنچو ورنا ہمے نشہ ءِ جہنم ءَ کپتگ ءُ برباد بیتگ۔ ایشی ءِ بیپاری گیشتر دژمن ءِ ایجنٹ اَنت۔ ایشی ءِ نپ ءُ سیت دژمن ءَ دو رنگ ءَ رسگا اِنت۔ یکے آ وتی گلامی ءِ توکا گیشتر مھکمی کت کنت۔ دومی آئی ءَ نگدی ہم رسیت۔ من گوشاں، تو یک راجے ءُ قومے تباہ کنگ لوٹ ئے، گڑا آئی ءَ نشہ بدئے۔ ورناہانی تپنگ ءِ بڈا کنگ ءِ بدلا سر ماں چلا بیت، گڑا دژمن ءَ چد ءُ وشتریں راہ پہ مئے ہلاس کنگ ءَ دگہ کجام دست کپیت؟ ایشی ءِ درور ہمیش اِنت، مار ہم مریت، لٹ ہم نہ پرچیت۔ کماش ءَ وتی چاہ وارت ءُ گوشت، اینچو وانگجاہ نیست، اینچو ساکی مئے ہند ءُ دمگاں ہست۔ شیطان آباد ءِ توکا یک ساکی ہم نہ گندئے۔ من گوشاں ہرچی نشہ ءِ بیپاری اِنت، آ کوش ءِ حقدار اِنت۔ مئے مستریں آستک ءِ سیہمار ہمیش اِنت۔ نوک بروتیں ورنا ءَ چہ وتی چاہ ءَ تنگے گپت ءُ گوشت، واجہ ہیب چہ باسکان اِنت، اینچو مارا دژمناں نہ جتگ، دو ہمینچو مارا وتیگاں جتگ۔ سر وتی ءُ سنگ وتی۔ ایشاں وتی بلوچ رہبند یل داتگ اَنت۔ نشہ ءِ بیپار کنوک ہم بلوچ اَنت، آئی ءِ کشوک ہم بلوچ اَنت۔ بلوچستان ءِ ہمک کوہ ءُ چمگ ءَ دژمن ءَ سر ءُ سوج کنوک ہم بلوچ اَنت۔ ایشاں پاکیں بلوچیت پولنگ کتگ۔ بلوچ گوشاں، مردم قبرا پہ ہند جاں، ہندا آدم آپ در کئیت۔ نوں بس اِنت، چو ہٹلر ءِ وڑا ایشاں درستاں بگر ءُ قطار بکن ءُ سہر سہریں تیرانی دپا بدے۔ ایشانی دوا بس ہمیش اِنت۔ ایشانی شر بیگ ءِ ودارا سرمچار مکناں۔ اے قومی گدار ءُ مکبراں بلوچستان ءِ سرزمین ءِ سرا ساہ ءِ کشگ ءِ ایشاں ہچ حق نیست۔ من گوشاں، اے یک ساہ ءِ کشاں، دومی ساہ ءِ کشگ ءَ چہ ساری سرمچار ایشانی ساہ ءَ جہنم رسید بکناں۔ پٹکیں مرد ءَ چاہ ءَ تنگے گپت ءُ گوشت، ہئو سنگت، آسن اگاں تچک نہ بیت، گڑا آئی ءِ دوا آس اِنت۔ ما گوشیں، اگاں دژمن ءِ ساہ ءَ بگرئے، آئی ءِ ساہ ہمیش اِنت۔ راجی جنز ءَ مزنیں پندے برتگ۔ بازیں ورنا شہید بیتگاں۔ بازیں قہریں زنداناں گوں سانکلاں بندیگاں۔ وطن مات ءِ سنگ سنگ گوں ہوناں رنگ دیگ بیتگ۔ اے وڑیں ساہتاں کسے کہ دژمن ءِ قطار ءَ اوشتاتگ، آئی ءِ شر بیگ ءِ ودار منی ہیال ءَ بید ءِ تاوان ءُ جوانیں سرانی زیان کنگ ءَ ابید دگہ ہچ نہ اِنت۔ بندات ءَ اشانی پاساں بچر، رندا دیما گوں دژمن ءَ بکن۔ انچو کہ چین ءُ دنیا ءِ دگہ بازیں آجوئی جنزانی تہا بیتگ۔ نکیبو ءَ وتی سرجاہ گیگ کت ءُ گوشت۔ ہچ دل مہ جن ات۔ دنیا ءِ جنزانی توکا چوشیں چل ءُ پون باز بیتگ، بلے آشوب ءِ دیم ءَ دارگ اشانی کسی کارے نہ انت۔ اشانی جند ءَ وَ بل، اشانی پدریچاں نہ زمین زیریت نہ آزمان۔ مرچی بنگلہ دیش ءَ چہ اے سبق بگراں۔ ہمایاں گوں پاکستان ءِ ہمراہی ءَ وتی بنگلہ دیشیانی ہون ریتکگاں پہ چندے زر ءُ مڈی ءِ ہاترا، مرچی آیانی پدریچاں درپدری ءُ بے گسی نصیب انت۔ بنگلہ دیش آیاں گوستگیں حساب ءُ کتاب ءَ نوکی گرگا انت۔ اے دگہ زہمے نہ جناں، وتی پدریچ ءَ وار ءُ بزگ کناں۔ اے وڑیں دزاں دوئیں جہان ءَ ہچ وڑیں عاقبت نیست۔ درچکے کہ بر نہ داں، آئی ءِ ولگوج کنگ شتر انت۔ کماش ءَ چاہ ءِ گڈی تنک گپت ءُ گوشت، باریں شہید ظریف بالاچ ءِ چست کنگ چونکا بیتگ؟ سیاہو ءَ چاہ ءِ تنکے پشت ءَ تنکے گپت ءُ گوشت، شہید ظریف ہمے مقبراں وارینتگ۔ آ ہم وتی میتگ ءِ کر ءُ گورانی ہمساہگاں۔ بلوچ ءَ بلوچ زانت۔ بید ءِ مقبراں ہچ کس چست کنگ ءُ گرگ نہ بیت۔ گورگ ءِ مرد ءَ پہ ارمانی گوشت، گوں ما غیر انسانی سلوک بیئگا انت۔ پہ وتی بنکی ءُ جائزیں آجوئی ءِ ہاترا اے عالمی انسانی تنظیم یو این او ءُ اے دگرانی گوشاں پرچا مورے ہم نہ وارت؟ ما زاناں انسان ءُ قومے نیاں؟ اے ردا شمئے ہیال چی انت؟ گورگیں مرد ءَ چہ کماش ءَ جست گپت۔ من گوشاں، 10 سال ءِ توکا مئے راجی جنز ءَ ہما قوت، ہما جنگی حکمت عملی وتی تہا ودی کتگ کہ عالمی تنظیم ءُ طاقت بے وساں کہ بلوچ ءِ آجوئی ءِ جنز ءِ نیمگا وتی دلگوش ءَ گور بکناں۔ مئے نظریہ ءُ لیکہ ہم ہمیش انت کہ ما وتا انچو مھکم بکنیں، عالمی قوت وت مئے نیمگا بیایاں۔ ءُ دومی، ما کل عالم ءَ اے حال ءَ سر کنگ لوٹیں کہ ما وتی وطن ءِ آجوئی ءِ گرگ ءُ دارگ ءَ ہم زانیں، وتی آجوئی ءَ نیلاں کہ دگہ کسے بیت ءُ پادمال بکنت۔ دنیا بزانت، اے بلوچ ءِ سرزمینے، شمبوئی شگنزے نہ انت۔ اے ردا داں مزنیں حدے ءَ ما وتی راجی آجوئی ءِ جنز ءَ سوبمند گنداں۔ تو یک باگے ہاک ءُ توم کن ئے، آئی ءَ در کار ئے، رندا یک ٹیکہ دارے کئیت، داں مدتے ءِ ہاترا آئی ءِ زیرگ ءُ شر کنگ ءَ۔ تنیگا تو باگ در نیارتگ، تو پیسرا گوش ئے کہ ٹیکہ دارے بیت، منی باگا بزیریت، چو بیت نہ کنت۔ ما یک انچیں سرڈگارے ءِ ہدابنداں کہ ہشکیں سہر ءُ مڈی ءَ چہ پر ءُ چکاریں، بلے مئے وتیگ نہ ایں۔ ایشی ءَ ما در بکناں، وتی وطن ءَ وتیگ بکناں، گڑا شانتل ءُ کپوت، سید ءُ آہوگ مچ بیت۔ نئے کہ مئے بزگی پش کپیت، نئے کہ در پہ دری۔ ما دنیا ءِ سیر ءُ ہزگارتریں مہلوکانی لڑا ہوار باں۔ جنت تنیگا ما نہ دیستگ، بلے بلوچستان ءِ سرزمین ءَ ما جنت ءَ گنداں۔ اگاں من ءُ تو اے نہ گنداں، بلے مئے آوکیں پدریچ المی ءَ چرے جہنم ءَ در کپیت، آ جنت ءَ گندیت۔ کماش ءَ گورگیں مرد ءِ پسہ دات ءُ گوشت، ہئو واجہ، پہ چنڈے نان ءَ ما در پہ دریں، نہ مات گندیں، نہ جن ءُ چک، نہ وشیاں گوناں، نہ سکیاں۔ بلے ہمینچو گنجیں مئے تہا اے سنچ ءُ سرپدی چہ بچانی قربانیانی سوب ءَ اتکگ۔ بقول واجہ ڈاکٹر اللہ نزر کہ آ گوشیت، ہردیں گلام ءَ مارت کہ من گلام آں، بزاں آ چہ ہما روچ ءَ پد آجو انت۔ نقیب ءَ وتی ہیال درانگاز کت ءُ گوشت۔ سیاہو ءِ چمے گوں کماش ءَ ات، چمے گوں ترماس ءَ۔ اڑے ترماس ءَ بیار گوں۔ سیاہو ءَ دل ءِ دارگ ءَ دم برت ءُ گوشت، ہئو، مرچی چاہ ءَ جان ءَ شت۔ من سیاہو ءَ چارت ءُ کندت ءُ گوشت، ہڑے زمستان انت، زمستان بے چاہ ءَ وش نہ انت۔ گورگیں مرد ءَ سیاہو ءِ بیران بیت ءُ آئی ءَ گوشت۔ روان ایں۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بہ کن ات۔